Ripengrang, sakantinan good evening, changsate na·sim sakantikon angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Na·sim sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·a. Changsate na·simko grongna man·anina. Namgipa somaiko, namgipa salko man·anina dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi Nokgipa Isolko mitela. Maina ia weather-rang namjaengachim ong·oba dingtang dingtang kamrangchi Nokgipa Isol somaiko name on·ai, da·o na·simangko grongna gita video man·enga. Ian dingtangmancha Nokgipani ka·sani ong·a. Na·simangko niksoe, na·simangko nikna man·e, na·simangni comment ka·ako man·soe, anga bilongen kusi ong·a, katcha·a. Na·sim sakantikon mitela. Ia angni video-ko nie like, share ka·anina. Mitela, bye bye.